چاہوں گا کہ پروگرام کا وقت ختم ہونے جا رہا ہے۔ آپ ہریانوی کی ایک، جو میں نے خصوصی طور پر فرمائش کی تھی، اگر وہ غزل آپ سنائیں۔ ہم نے بہت سی چیزیں ابھی آپ سے ڈسکس کرنی تھیں، لیکن اب انشاءاللہ پھر آپ کو کبھی کسی پروگرام میں بلائیں گے۔ ہم چاہیں گے کہ پروگرام کے آخر میں آپ اپنا ہریانوی رنگ جو ہے، وہ دوبارہ پیش کریں۔ جی ضرور۔ ہریانوی ہے ایک نظم، یہ بھائی کی فرمائش ہے، انور بھائی کی۔ ہاں جی، یہ نظم ہے کیونکہ اس کی صنف ایسی ہے نا کہ وہ آپ کہہ لیں کہ گیت میں بھی آتی ہے، نظم میں بھی آتی ہے، دونوں طرف آ رہی ہے کہ लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली, लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली। हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली, हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली। लफ्जां के जादू से कौम यो जादूगर ने कीली, लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली। रस्त्यां पे जांदी धी बेटी तेरे देश की पुलिस उठा ले सै। अरे रस्त्यां पे जांदी धी बेटी तेरे देश की पुलिस उठा ले सै। साहिवाल में बाळक रुळ जैं सैं, अफसर इंसाफ चुरा ले सै। साहिवाल में बाळक रुळ जैं सैं, अफसर इंसाफ चुरा ले सै। तेरा कोई मिनिस्टर काम का नी रे, तेरा कोई मिनिस्टर काम का नी, अरे तेरे ते पुलिस ना हीली। हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली। लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली। वाह, वाह। और तब्दीली कैसी है जी, मुलाहिजा फरमाओ कि जो मुशर्रफ के साथी थे, वे चोर लुटेरे तेरे सैं। जो मुशर्रफ के साथी थे, वो चोर लुटेरे तेरे सैं। महंगाई हाल में मिल री सै, मुस्तकबिल में भी अंधेरे सैं। महंगाई हाल में मिल री सै, मुस्तकबिल में भी अंधेरे सैं। रे तन्ने छेड़ू हाकम ला राखे, रे तन्ने छेड़ू हाकम ला राखे, पढ़े लिख्यां की मत सै कीली। हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली। लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली, लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली। और हालात क्या है जी सिक्योरिटी के कि टिकटॉक पे नाचण आळी जद फॉरेन हाउस में जावेंगी। अरे टिकटॉक पे नाचण आळी जब फॉरेन हाउस में जावेंगी, तन्ने के बेरा हाकम जी ये राज कड़े पहुंचावेंगी। तन्ने के बेरा हाकम जी, ये राज कड़े पहुंचावेंगी। इस मुल्क के हर एक शहरी की रे, मेरे मुल्क के हर एक शहरी की टिकटॉक पे हो री सीली। हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली। हम जाळ में फंस गे रे, सुण के एक लफ्ज तब्दीली। लफ्जां के मंतर से कौम यो जादूगर ने कीली। بھئی راؤ فرمان ٹھاکر صاحب، بہت زبردست، ماشاءاللہ۔ یہ آپ کی نظم جو ہے، یہ بہت وائرل ہوئی تھی، خصوصی طور پر ہم نے آپ سے گزارش کی۔ ماشاءاللہ، آپ کا بہت سا کلام ایسا ہے کہ جو دل کرتا ہے کہ ہم بیٹھے رہیں اور سنتے رہیں، اور آپ کی شخصیت کے اتنے پہلو ہیں کہ یہ پروگرام جو ہے اس کے لیے بہت کم ہے۔ یہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج آپ ہمارے ساتھ آئے اور آپ نے ماشاءاللہ ہمیں مختلف زبانوں کے رنگ دکھائے، محبت اور پیار بکھیرا۔ پروگرام کے آخر میں اگر آپ کوئی میسج دینا چاہیں، ضرور دیجیے۔ جی، میں میسج اپنی قوم میں، جتنے بھی میری انسانیت کے پرستار ہیں، کسی بھی مذہب سے تعلق ہے ان کا، کسی بھی ملک سے تعلق ہے، میری قوم ہے، میں ایک انسان، اپنے انسان بچوں سے بات کرنا چاہوں گا۔ तो उजाड़ियो ना किसे का घर थम, गिरे होए ने उसार दियो। वाह, वाह। उजाड़ियो ना किसे का घर थम, गिरे होए ने उसार दियो। जो आवें दर पै दो भाई भिड़ के, दिलां में चाहत उसार दियो। जो आवें दर पे दो भाई भिड़ के, दिलां में चाहत उभार दियो। जो हो सके तो बणा दियो थम किसे के लत्ते मेरे कफन से। जो हाय हाय! तो बणा दियो थम किसे के लत्ते मेरे कफन से। उढ़ा के कोई पुराणी चादर, कब्र में ठाकर नै तार दियो। हाय, उढ़ा के, हाय! कोई पुराणी चादर, कब्र में ठाकर नै तार दियो। उजाड़ियो ना किसे के घर, दिलां में चाहत उसार दियो। भाई वाह! बस वाह! یہی ہے کہ آپ جہاں پہ بھی ہیں، انسانیت سے آپ پیار کریں، کیونکہ جو ایک ادیب ہے یا ایک شاعر ہے، وہ آفاقی ہوتا ہے، اس کی کوئی سرحدیں نہیں ہوتی۔ وہ جیسے کہ ابھی بھی قطر اور پاکستان، کوئی سرحدیں نہیں ہے، ہم بھی ابھی الگ سرحد پار کر رہے ہیں۔ تو کوئی بھی جو ادیب ہے یا شاعر ہے، اس کی سرحد نہیں ہوتی نا، تو پوری انسانیت، انسان جہاں جہاں بھی ہیں، جس جس بھی لینگویج میں ہیں، ساری زبانیں ہماری ہیں اور سارے انسان ہی ہمارے ہیں۔ بہرحال، آپ جہاں پہ بھی رہو، اپنے ملک میں پیار کرو، اپنے ملک کی مٹی سے پیار کرو۔ تو میرے پاکستانی میرے پاکستان سے پیار کریں، میرے پاکستان کی مٹی سے پیار کریں، اور پاکستان کے خلاف جو اٹھنے والا جتنے بھی فتنے ہیں، یہ فتنے ہیں، ففتھ وار جنریشن ہے سوشل میڈیا کی، اس پر بھی کان اور آنکھ کھول کے بیٹھیں اور اپنی پاک فوج میں سپورٹ کریں، اپنے ملک میں سپورٹ کریں، اپنے آئین کو سپورٹ کریں۔ और कोशिश यही करें कि कदे भी जनाब वाला जो है ना, कि आप ना छोड़ो ये जो दामन है। कि माँ बोली जिसनै भी रे छोड़े, कौम बणी वा गोली यार, कौम बणी वा गोली यार। ना शर्माओ, पढ़ लिख के थम बोलो अपणी बोली यार, बोलो अपणी बोली यार। ला इलाहा की खातर हमने पाकिस्तान बणाया था। धन दौलत जागीरां छोड़ी, अपणा आप लुटाया था। माँ भाणां ने राहयां के मां आंचल भी खुसवाया था। मिंटगुमरी कैंपां के मां किसे ने शीश कटाया था, किसे ने शीश कटाया था। गदर का दौर भी झेल्या हमने, गदर का दौर भी झेल्या हमने, पर ना मानी हमने हार, पर ना मानी हमने हार। ना शर्माओ, ना शर्माओ, पढ़ लिख के थम बोलो अपणी बोली यार। वाह वाह, वाह वाह! بس یہی میسج ہے ہمارا۔ بہت زبردست۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، خوش رکھے۔ انشاءاللہ ہم ایک دفعہ پھر کیا، ہم بار بار آپ کو اپنے پروگرام میں بلائیں گے۔ اور ہم آپ کے انتہائی مشکور ہیں کہ آج آپ نے اپنے مصروف وقت میں سے کچھ وقت نکال کر شامل ہوئے۔ اردو کا رنگ آپ کا بھی رہتا ہے، تو اس کے لیے تو میرا خیال ہے پورا پروگرام میں کروں گا، تو وہ بھی کر رہے گا۔ جی جی، بالکل۔ ہاں، اردو کا تو خیر، اردو کا کلام میرا بہت اتنا زیادہ ہے کہ اگر ہم 4 گھنٹے بھی پڑھتے رہیں تو اتنا، جی جی جی۔ کیونکہ میں بچپن سے اردو لکھتا آ رہا تھا۔ اردو پہ جادو تو اتنا ہے کہ آپ اس کو 2-3 گھنٹے، تو اسی لیے اگر ہم کرتے رہیں تو کوئی ایشو نہیں ہے۔ اردو پہ ہم اسپیشل انشاءاللہ آپ کے ساتھ پروگرام کریں گے۔ مسٹر راؤ فرمان ٹھاکر صاحب، آپ کا بہت شکریہ۔ آج آپ میٹ ود رانا میں ہمارے ساتھ شریک ہوئے۔ اس دعا کے ساتھ آج کے پروگرام کو ختم کرتے ہیں کہ خدا کرے کہ میری ارضِ پاک پر وہ فصلِ گل جسے اندیشۂ زوال نہ ہو، جہاں جو پھول کھلے وہ کھلا رہے صدیوں، جہاں خزاں کو گزرنے کی بھی مجال نہ ہو۔